राम हो राम। अरे राम। ए बूढ़ा, ए बूढ़ा, ए तौ सुनबै नाहीं करत एक्कौ आखर बोलाए पे। ए बुढ़िया। का फारत हा गटई? अरे अंदरवा उलर के चैलिया फारत बाटू का? ए सुनत ना आयु, इतना बोलावत बाटी। हाँ, फारत रहे त हाँ सुत्ते रही करे बे। हाँ, हमार सुत्ते रही करबू। हाँ। अरे देखा, हमसे पहले तोहार न होइ जाए। हाँ, बतावा का काम है? ए चला चो मार के गोड़ मीजे, बहुत पिरात बा, बहुत पिरात बा। का कहा? गोड़ मीजा, बहुत पिरात बाटै। तू हमार एको दिन मीजे थे, जौन हम तोहर मीज देई? हम का करी तोहार मीजिया? हाँ, तो हम का करे तोहार मीजी? तू अपन खुद से मीज ले। अरे गेहूं काट के आवत बाटी। हमहू खाना बनाई के धई के आवत बाटी। अरे ऐसे लागत बाटे ए खाना बनाई दिहिन, हिमालय पे चढ़ गइन। नाहीं, तू गेहूं काट के आवत हा, अइसे लागत है पर्वत फार के आवत हा। जान ला पर्वतै फार के आवत बाटी। हाँ, अब तो पूरा ही पार दुई बिगहा गेहूं काटे, ए, बैठे बैठे गोड़े में मोर्चा लग गा। तो के कहत रहा बैठ के काटा? निहुर के काटे होता। हाँ, निहुर के। और का? निहुर के तोहर बाप महतारी काटत हन का? हम खुदे काटे अही। फालतू बकवास जिन करा। का? अच्छा, मार के गोड़ मीजा बस। हे देखा, गोड़ ओड़ हम ना दबाउब भाई। ना दबाबू? नहीं। काहे, हाथ में तोहरे लकवा मार दिन का? लकवा ना मारे, हमार नह खराब होइ जाए। तो नहे से थोड़ी मीजे के आय, हाथे का तेल से मीजे के आय। हाँ, तो धस जाए नह, तो फिन सुई लागे। हाँ, हाँ, हमरे सुई लागे मंजूर है, लेकिन मीज दे बस। लेकिन हम दबाउब वबाउब ना। काहे ना दबाबू? वैसे की। ए, काहे के? अरे, हमार ना मन करत है। हाथे मेहंदी लगाए बाटी। हाँ। देखी? ना देखाउब। देखी? अरे, ना देखाउब ना, कौनो जबरदस्ती बा? नहीं, बुढ़ाई दइँए बनत बाटिन बड़की दुलहिन हो, दुलहिन बनिहीं, जयमाल चढ़ी, मेहंदा लगाइ लीन बाटिन, अरे इसके गोड़ नाहीं दबाई पावत बाटिन। एक काम के अही त 72 ठे हुसुन ना बताए रही हैं। एक काम? और का? ए, सारे के पूरा दुई बिगहा गेहूं काट दे, ए, तो एक काम लागत बाटै। दुई बिगहा, दुई बिगहा तोहरा खेतइ बाटइ, अतनै काटे के मने। हाँ, अतनै काटे के, लेकिन अब बान्हे के है। बान्हे के है, जाए कहीं बान्हा निपोरा अपन। तो ना मीजबी तैं? नहीं, हम ना मीजब। हाँ, जिन मीज, भाग। जाइते अब? अरे, हमार करम फूटा रहा सरवा के, जवन हमार बाप महतारी तोसे बियाह कै देन, त हमार एको कहा नाहीं मनती। जब देखा तब हमरे मूड़े पे चढ़ के नाचत ही, मूड़े पे। अबे खाली नचतई बाटी न है, पीछे देखत हा का उ है? अरे, का जिन देखा, बहुत डर लागत है एसे। एका अच्छे से संजोग के रखे बाटी ना कि कहिए ई कामे आए। एकाध दिन एका हम ना बेच देब कबाड़े में। आ जहिए बेचबा ना, वही दिन हम पता नहीं तोहर काउ करबई। अरे हम जानत बाटी, त हमें पैक करवइये बाटी लागत में। हाँ, त हमका ना कम हुसुन बजावा करा। हाँ, ना बजाए हुसुन। खाना बना के धरे है, जाके निकाल के खाई ली है। अब खाना निकाल लेई हम? और का हम निकाल के देबई? तईं न देबी निकाल के? हम खाना उना ना निकाल के देबई। हम्मै त लागत बाटे, बनवे से पहले तईं लपेट लीन होबी, खुदे हुर लीन होबी। हम त खाबे करे, का खाए में पीछे थोड़ी रही थे। अब ला, मनसेधू सरवा चाहे भुखाई के मरि जाए भुखाई। लेकिन मेहरारू पहिले ठूस लेई। के कहा कि मनसेधू भूखै मरत हेन हो, के कहा? जइहीं चौराहा, बीड़ी पीहीं, गुटखा खइहें, सुपारी खइहें, चाय अउर नमकीन चलत रहे अउर कहिहैं कि हम खाना ही ना खाए ही। अब ला, अब ला। बीड़ी पिए पेट भर जात है, एनका देखा। अरे तोहरे दिमागे में भूसा भरा बा, भूसा। पेट ना भरते लेकिन पैसवा तो खर्चा होत है। अरे जान ला तोसे कमै खर्चा होत है। बीड़ी 5 रुपये का होत है, लेकिन तू से 75 रुपये क्रीमा लगावत हू रोज। हाँ, त हमसे महीना में एक दाईं लगाइत है, एक दाईं खरिदवाइत है। तू सुबह तो रोज सुरके रहत हा। अरे ठीक बा, तोसे केउ नहीं जीत पाए, जा तू अपन काम करा। हाँ, काम करे जातइ बाटी, खाना लेके खाइ लियो, का दे तो भी माछी ओछी ना परइ। अरे आज हम खाना न खाबई। काहे के ना खाबा? का खाई आ, जाई? अरे हम जानत बाटी। का? का जानत है? तू दाल बनाए होबू ना, ओमे एक बाल्टी पानी डाल देतू। ला, हाथ गोड़ धो लिया। ना, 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 हम धोए बाटी, धोए बाटी। अरे, रसोइया में जाबा तो वैसे ही जाबा तू। अरे, नाही, रहइ द्या। हम अबे नहाबइ तब जाइ खाबइ। नहाबा तब खाबा? हाँ। डांगर घेराई के अइहा का खेतवा में? अरे, पूरा गर्दा माटी दुनिया भरे के भूसा फूसा रहा, बतावत बाटू। अरे हम कहा थई खाइ ला, आराम कइ ला, संझा क फिन जाया बांध लिया, एकरे बाद आया नहाई तब सोया। के जाए बांधइ? अरे, तू। तू ना चलबू बन्हवावे? हम का करे जाबे बन्हवावे? घरे तोहर माई खनवा बनइहे संझवा वाला? संझा क खाना ना बने। काहे के ना बने? गाँव में तेरही आए, तू चलू साथ साथ पतरी लइके खाइ लिउ, ठीक है? हम तेरही में ना जाब, लेकिन कतौ ना जाब। कहाँ जाबी? अरे कतौ ना जाब, ऐसे मजाक कर। कहाँ जाबी तई? कतौ ना जाब भाई। अगर तई हमका बिना बताए कतौ गई, मारे लपोटा, मारे लपोटा, मारे लपोटा, कान तोहार लाल कइ देबे। मारे लपोटा, मारे लपोटा, पहिले हाथ आपन सही कइले। गेहूँ काट का हुआ पखुरी पिरात होए ना। हाँ। हाँ, तो एका सोझ होए त तब हमका मारा तू। एक काम करती ने। हाँ। घर में लेके आती तेल और हरदी, रइके मीज दे दी ने। तेल हरदी ना, तोहे गोबर हम लगाई देबे। अरे, गोबर लगाई दे। तोरे दिमागे म गोबर भरा है, तबइ तो गोबर गोबर बोलत ही यही। ये देखा, हम जात ही कुछ काम से, अपन लइके खाए लिए, कायदे से तोप ताप दिए, चाहे नहा, चाहे ओफर परे जा, हमसे नाई मतलब बा। अरे, तोहरी के नईं मेहरारू तो नाई देखे, बुढ़ाई बेरा इतना उड़नबाज होइ के बाटिन, साला कौनो काम नाई करते, बस खाना बने दे, खाना बने के दिन रात सोए, दिन रात सोए। अरे जानू, तोहका काउ बताई, हमार किस्मत फूटी रही। बुढ़वा के संगे हमार बियाह होइ गवा। हमार उमर 25 साल रहा। हमरे माई बाबू धन दौलत देख के ना, 40 साल के बुढ़वा लाए हमार बियाह कइ देन है। हम बहुत परेशान बाटी। बुढ़वा हमका ना फूटी आँख नाई भौतई, रोज हम एसे झगड़ा करीथे। लेकिन दहिजरा के नाती तब्बो हाथ गोड़ धोए के हमरे पीछे पड़ा रहत। हम तो कहत ही ना, एका जल्दी से हटावा हमरे रास्ता से। कुछ करा, जल्दी करा, जितना जल्दी होइ सके। हमार मन ना तोहरे बिना नाई लागत बाटे। हाँ, 10 मिनट में गुंडा भेजत हा। चला ठीक बाटे, बहुत बढ़िया सोचे बाटा। और जल्दी से इनका निपटावा, हम तोहरे संगे आई। हाँ, चला ठीक बाटे, हम उनसे झगड़ा करके ना पिछवारे आइके तोहसे बतियावत ही है। ठीक बा, रखी तब? ठीक है। बुढ़वा काम तमाम। का हो, कहाँ जात हो? अच्छा, आवत ही एक जने से मिले आई। हम जानत ही तू जात हो अपने बॉयफ्रेंड से मिले। अरे बहिनी, बॉयफ्रेंडे से ना मिले जात ही। हमार बॉयफ्रेंड ना गुंडा भेजे हन, गुंडा। अपने बुढ़वा के ना रास्ता से हटवावत बाटी, उही से जात ही मिले आई। आए, हमहू के लिआए चला हो अपने साथे। अरे बहिनी, तोहका का करे लिआए चली? तोहका बताई देब तो तू जाबू पूरा गाँव में हल्ला करबू, हमार काम ना होइ पाए तब। अरे बहिनी, हम का ओकरे जाए केहू से बतावे बरे, हमहू के चला गुंडो से मिलाई देना, हमहू अपने पति के अपने रास्ता से हटवइया ही। का बात करत हू हाँ? सही करत ही, जौन बात करत ही। ओइसे तोहरे मनसेधू म कवन कमी बाटे? हमार मनसेधू ना एक नंबर के नीच है, कुकुर है, दलिद्दरवा। अरे मानत है तऊ ना? काउ मानत है, कुछ नाई मानते, एक्को पैसा कौड़ी देबे नाई करते, काउ मानत है? हमार बुढ़वा ना बुढ़ाई गवा बाटे, एकरे मारी ओका हम अपने रास्ता से हटावत बाटी है। हम अपने मनसेधू के थबरे हटाते अपने रास्ता से। हाँ। आए, ना हमें लिपस्टिक लाग दे, ना पाउडर लाग दे, ना क्रीम लाग दे, कुछ ना देता, ई खातिर ओके अपने रास्ता से हटावत है। अरे बहिनी, कुल माल लगाए तहु, सजी बजी ते हु, अब कितना चाही तोहका? ई सब बॉयफ्रेंड के कमाल है। अच्छा। तू का जानत हू भाई? चला ठीक बा, तब चला हमरे साथे। चला दोनों जनी मिल्लू माल खेला जाए ना। आवा। ए भैया हे। हाँ। तू ही ना जौन हमार बॉयफ्रेंड भेजे बाटेन? हाँ, हम ही ने, जल्दी बतावा। ई बतावा, कितना पैसा लेत हा मारे के? पैसा कौड़ी छोड़ा। हाँ। हमरे अंदर ना खून सवार रहत है। जब तक एक मर्डर दिन भर में नाई कइ देइत ना, तब तक जानत हू ना, हमरे भूख पियास कुछ नाई लागत। हम बहुत खतरनाक वाला गुंडा ही। ओइसे चाहबे करी। अपन रेट बताई? हाँ। अगर हाथ गोड़ तोड़वउबू, 1 लाख, अगर हाफ मर्डर करवउबू, 2 लाख, अगर जान से मरवउबू, 5 लाख। पैसा कहाँ से मिले, लेकिन बुढ़वा के तो हटावे के बा रास्ता से। ठीक बाटे, हम पैसा दइ देबइ। तू बुढ़वा के हमरे हटाइ द्या। अब बिल्कुल तुरंत एडवांस कुछ पैसा दे, उनका तू जब कहबू, जे बज के ते मिनट पे कहबू ना, तुरंत हम उनका साफ कइ देब। देखा, एक बात हम और कहे चाहत बाटी। कहा, जल्दी कहा। उनका ऐसन मारा, ऐसन साफ किहे ना, जहिया कौनो उनका थाह पता ना चले। चाहे सीबीआई आवे, चाहे कुत्ता आवे, चाहे जवन आवे, लेकिन कुछ पता ही न चले कि हमार बुढ़वा का भा, कैसे मरा, कहाँ गा। और थोड़ा पैसा बढ़ाए के लागे, 10 लाख रुपया लागे। जानत हू, उनका ऐसन मौत देब, ऐसन मारब, ऐसन मारब, सीबीआई, सीआईडी, कुकुर, भैंसा, कुछ भी आए सूंघे, तब्बो न जान पाए, उनका ऐसन जगह फेंकब ना कि तू पूछा जे। हाँ, ठीक बा, हम ऐसे चाहते ही बाटी जहिया हमार ओहमे नाम न आवे। और जानत हू उनका कहाँ फेंकब? उनका ले जाए के सीधा जहाज से ना चंद्रमा फेंकब, चाँद पे। हुआँ कुत्ता जाए न पाए, हुआँ पुलिस पहुँचे न पाए, तो कैसे केहू जाने? सही कहत बाटे। हाँ। सही कहत बाटे। भैया। हाँ। हमहू के अपने मनसेधू के रास्ता से हटवावे के बाटे, तनी रेट रोट बताओ हमहू के। अपने मनसेधू के रास्ता से हटावे चाहत हू? हाँ। अच्छा, रास्ता जैसे ई रास्ता रहे, तोहार मनसेधू हियाँ खड़ा रहे, ओका हटा के बगल करे चाहत हू? अरे पगलेट, तू ऐसे गुंडा बन जाबा भैया? तू कैसे गुंडा बना है का, बताओ तू हमें? हमका साफ शब्दों में बतावा का चाहत हू, जब साफ साफ समझाबू हमरे तबे समझ में आए। देखा, हम अपने बॉयफ्रेंड से प्यार करीथे, ऊ तो जबरदस्ती हमरे मम्मी पापा शादी कर देन हमरे मनसेधू से, हमरे मनसेधू के मर्डर करे के है। मतलब मारे के है ना? हाँ। हाँ, तो ऐसे बोला मारे के है, ठीक बा? रास्ता से हटावे के कहत हू, हम तो सोचे रास्ता से हटा के बगल खड़ा कर दिया। अरे ना देख गाड़ू, तू पता न कौन गुंडा, मूर्ख कतहुँ के। जौन ई बंदूक देखत हू ना, एमन हमेशा एनी टाइम गोली रहत है। अगर ज्यादा बोलबू ना, हमार मूड सनकई बा, भाई तोहनी के हम मार देब। हमार जौन है शौक जौन है ना, एक दिन में एक मर्डर करीत है, हो जाए पूरा। तो भैया, उनकरो पर ट्राई कर ना। कन्फर्म हो गयो ना, हम सब चली नहीं भाई, केउ देख ले। के देखे? अरे भैया, तू ना जानत बाटा, देखे वाले ना बहुत मनई हन। एक तो गेहूं कटक सीजन चलत बा, सब अपने खेतन कियारी रहत हन। मर्डर करब ना, मुँहे कवर ना होए, फ्री में ना होए, कुछ एडवांस लागे। गाड़ी में पेट्रोल डाइत है और बंदूके में गोली भरीत है। अरे तू टेंशन ना ले, तू 10 लाख कहता ना, हम तोहका 11 लाख दे देब, पहले तू काम करा तो। पहले कुछ एडवांस दा, 1 लाख एडवांस। हमार गूगल पे नंबर लिखा। अरे राम रे, तू मन लिखा जल्दी। हाँ। 87 87, हाँ। 72 75, हाँ। 11। हाँ। तू लिख लिया? हाँ, तो हमार सहेली हमार पैसो डाल देई। देखा, हम पैसे दइ देत ही ना। हाँ। हाँ। ओके भैया। दे, ठीक देखा है। पहुँचा? अरे, हमार मोबाइल जो है ना, चार्ज में लगाया है। अच्छा, अच्छा। हे सखी हे, तनी एडवांस पैसो हमरो दइ दा। अरे, इतना हमरे लगे पैसे थोड़ी न बाटे। अरे, तू हमार सखी ना हो? सखी है, देखा, हियाँ तक तोहका लिया के आई। और सुन ला हमार, दुनो जनी कान खोल के एक बात सुन ला। हाँ। आ जेका हम मारब और जे मरवाए, बाद में भुला जात जाया कि हम मारे रहे। अगर जब पकड़ा जाबा, पुलिस पकड़े, कौनो जांच ओच होए, तो हमार नाम ना आवे चाही। कितना तो कस के मारे, बताया जिन, ओइसे तो सब पकड़ा ना जाबा। ओइसे जब पकड़ाबे न करबे तो का करे पूछताछ होए, का करे तू पकड़ाबा। लेकिन जौन धंधा है ओकर उसूल है, ठीक है? हाँ, हाँ, सही है। हाँ, अब से जात जा। ठीक बाटे। चला निकरा। देखा भाई, कौनो घपला जिन करा, ठीक है, मेरे से साथ है। हमरे मनसेधू का ना आज और बिहान में साफ कर दे। अगर 10 लाख और बढ़ा देत जाबू ने, मनसेधू क साथे तोहू दुनो जनी क मार देब। अरे तो ना बिगड़, जो हमहे मरिन जाब तो हमार बॉयफ्रेंड हो का खूँटा पूजे? चला ठीक है, फिर निकरा जा। ठीक है भाई, हम से जात ही। चला निकरा, चला निकरा। राई जिनका फोन लगा के बताई देई कि हम मिल के आई गए गोंडा से। हेलो जानू, कहत बाटी ना, जवन तू गोंडवा भेजे रहा ना, हम मिल के आई गए। मारे के प्लान होई गयो बा, एकदम तैयारी होई गयो बाटे। लेकिन बताई ना, पैसवा बहुत ज्यादा मांगत बाटे। चाहे जेतना पैसा लागे, लेकिन हम उनका अपने रास्ता से हटवावत हई। लेकिन कान खोल के सुन ला, आधा पैसा तू देबा, आधा पैसा हम देबई। हाँ, बस पूरा पक्का जुगाड़ होइ गयो बाटे। बस बुढ़ऊ के लई जात बाटी बहकाई के। हाँ, जहाँ मारे के बाटे। चला ठीक बा, हम फोन रखत हई। जब काम होइ जाए ना, तब तोहरे लगे फोन कइके हम खुशखबरी बताउब। ठीक बा ना? हाँ, रखा, बाय बाय। यह देखा, ई तो सोवत बाटेन एकदम चाँप के। चाहे जवन होइ जाए, आज इनका हम बहका के लेके चलबई। हे बुढ़ऊ, हे बुढ़ऊ, अरे हे। अरे हम बाटी, अइसन चिहुँकत बाटा जइसे मनई न देखे बाटा आँखी। कसम भगवान, तोहरी के नइये ना, एक चुड़ैल हमरे सपने में आई डरवावत रही, ए तब हम डेराई गए हैं। मार डारे होते तो ठीक रहता ही। ए चुड़ैलिए? और का? चुड़ैलिए के हम खुदे मार देइत। हाँ, राक्षस हइये बाटा। का है, का करे जगावत हा? ई कुल बात बहुत होई गया, हंसी मजाक। अरे का हंसी मजाक है? इतना बढ़िया चैन के नींद सोवत रहे, लेकिन तोहई हमार सोवत देखा ना जात है। अब बुढ़ऊ, जब देखा तब तोहरे खाली सोवहिन सोवहिन लाग रहत है। एके हम बात तोहसे कहवइया बाटी, कही? हे! कहा। कहत बाटी ना, आवा चला हम तू घूमी आई, बड़ा दिन होई गयो अब घूमे। हाँ? हाँ। अरे अब है संध्या के चला बोझ बान्हे ने, उहीं घूम लिहू। हुवाँ नाही घूमे बदे कहत ही। तब कहाँ? अरे जब पहली दइया आए रहे, जौन कमल सरोवरवा में लियाई गए रहा, हुवाँ बतखवा रहा, जहजिया रहा, मछरिया रहा, बड़ा मजा आवत रहा ना। उहीं चला फिर घूमी जाए, कुछ खाए पी जाए, एकरे बाद संझक लौट के आई जाए। उ तालाब सुखाए गया है, ओमे पानी नाहीं बाटे। पानी नाई बाटे? नहीं। के कहत रहा नाहीं बाटे? अरे अबे हम गए रहे ना। केका लियाई के? अरे केके लियाई के, काम रहा ब्लाकी पे। अच्छा, तो कतहूँ अंते लिया के चला ना। अरे अब ला तोहई सरवा घूमे के बाटे। तो सुबेरे गेहूं काट के आई बाटी, थका बाटी। कहे रचिके गोड़ मीस दा, ओका भी तो नाहीं, घूमइ तो पहिले न। चला घूम के अउबे, तो तू जवन जवन कहबा हम तवन तवन तोहर दबाई मीज देबई। देखा बूढ़ा, फालतू हमसे बकवास जिन करा। हम घूम टहर न पाउब। इही क मारे हमार तहार पटरी नाय रहतइ। का पटरी नाय रहता? तू हमरे मन के एको काम ही नाय करता। अरे, त अब हम तुझने बुढ़ाए के बाटी। अब हम ऐसे घूमे के न, केवल चार कांधा नसीब होए, अब ना घूमे टहरे के बाटे। तू बुढ़ाई गे होबा, अबे हम नाई बुढ़ान ही। अरे नाही, तू 16 साल के लवंडी भई बाटू ना। भई बाटू। नाई बुढ़ान बाटू। जब कुछ कहा तब इनके उहे काम ही काम लाग रहत। काम, काम तो जिंदगी भर लाग रहे, जब तक जीबा तब तक ले। अरे 4 दिन के काम बाटे, कइ ले, नहीं भगवान पानी बरस देइन, का खाई जाए, पूरा निपुर जाए। ठीक बा भैया, तू जिन जा, पसरा चुम मार के। हाँ, जा। दहिजरा क नाती नहीं ते। कौनो चीज कहा तो सुनिये ना आई। का हो सहेली, काहे इतना जल्दी में बोलाइलू हो? अरे बहिनी, एका खातिर बोलाए है ना, हुवाँ आइके गोंडवा इंतजार करत बाटे बुढ़वा के मारे खातिर, लेकिन हमार बुढ़वा बिस्तरा छोड़तइ नाहीं बा। इतना मनावत हई कि चला घूम आई, इतना कुल बहकावत हई, लेकिन उ जातइ नाहीं बाटे। सहेली, थोड़ा खर्चा लागे, लेकिन हम तोहार काम एकदम सही कइ देबे। कइसन तोहका खर्चा लागे? अरे यार, अब तोहरे मनसेधू के बहकाउबे, तोहार मनसेधू अगर हम एक आखर कह देब ना, तुरंते दौड़त दौड़त चला जाए। हाँ, तो लिया के चली काहे जातू नाई? तनी पैसवा हमहूक देइ दहु। अरे, तोहरे मनसेधू के मरवावे खातिर हम लिया के गोंडवा से मिलवाए, हम तो नाई पैसा मांगे। अरे, तो गोंडवा के देइ क हते बहिनी, हमारे पास इतना पैसा बाटे ना कि गोंडवा के हम दे देइ 10-12 लाख रुपये। अरे, चला पहिले इनका हटवावा, एकरे बाद ओनक जुगाड़ कई जाई। चला ठीक बाटे, आवा चला। हाँ, हम ना जाब, हम जाब तो गुस्साइ जाए बुढ़वा। तुहिन जा मनावा, तुहिन उल्टा सीधा बहका के लिया के जाऊ। चलो ठीक बाटे। हाँ, जा, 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 वहीं घर में सोवा हन। ए बुढ़ऊ, ए बुढ़ऊ। तई फिर चली आई, जा हम घूमे न जाब, हट। अरे एक बार आँखी खोल के देख ला के हई। का दुलहिन? अरे तोसे कुछ काम रहन है। अरे काम रहत, हमरे मुड़वा बैठ जाबू? हाँ तो का भा, मुड़वा थोड़ी बैठी ही, तोरे बगली बैठी ही। बोला, का काम है? तनी हमरे साथे बाजारे चलता ना, हमार बहुत घूमे के मन कहत, हमार मनसेधू के बाटे ना। अच्छा, बाजारे चली? हाँ। चली तो जरूर, लेकिन जानतो आटू, अबे हम थक गए बाटी, हम कतौ जाए नहीं पाउब। आय, अब ऐसे तू नहिया देबो, हमार दिल बताओ टूटे कि रहे। अरे तो हम का बताई, हम तोहार दिल ना तोड़े चाहत बाटी। अबे हमार मेहररुआ आय रही, कही चला हमैं कमल सरोवर घुमाई द्या, लेकिन हम आइ के अब सोवत, बस हम कतौ जाब ना। अरे तोहरे मेहरारू के बात अलग है, हमार बात अलग है ना, हम तोहर मेहरारू थोड़ी अही। हाँ, बात तो सही कहत हो, तोहार बात अलग है, लेकिन कैसे चली इतना दुपहरी के में? संझा के चला जाए। सही आय, केउ केहू के दर्द नाई समझत। ठीक बाटे, जिन जा, हम जात गाँव में कौनो और मनई हेर लेबई। अरे नाही, का और मनई हेर लेबू? हम तो बाटी, बतावा कहाँ चले के है? चला हमका कोइरीपुर मार्केट घुमाई द। चला, चला घुमाई देत। ठीक है, चला। चला। आवा। तू अभी बैठा बाटा यहीं? कब से बैठा ही, अबे तक तू अपने मनसेधू के लियाई के ना आई पाऊ? काव करी, हम अपने मनसेधू के लियाई के आवत रहे, बहकावत रहे, लेकिन उ हमरे साथे अउतइ नाहीं बाटे। टेंशन जिन ला, हम अपने ना सहेली के भेजे है, उ बहकाइ के लियाई के अउते ही होइहैं। अगर अब रच्चौ देर भा ना, तो सिर्फ पैसवा लेब, मरबो न करब, चला जाब। नाही, वो लियाई के आवत है, तू रच के इंतजार करा। वहीं ढुकुल के बैठ के देखत रहा, जैसे अइहैं वैसे मार दिहे तू। कहाँ ढुकुली? अरे, वो पेड़वा के तरवा में। चला, ठीक है, हम ढुकुले जाते हैं। हाँ, ठीक है। चला। हाँ, जैसे अइहैं वैसे मारा। ठीक बा। हाँ। का दुलहिन, केस बैठ गए हुआ? अरे बुढ़ऊ, थक गई ही, देखत ह इतना बढ़िया हवा चलता है, थोड़ा बैठा, मजा ले जाए, फिर चल जाए। अरे इतनी जल्दी थक गइउ? ए चला, वहीं कोइरीपुर में कौनो दुकानी पे खाए पी जाए, वहीं आराम किया जाए। चला, बैठे जिन। अरे हमार गोड़ पिरात, रच के बैठ जा, कौन जल्दी बाटे? अरे का बताई, इतनी जल्दी तुहू से थक जातू। चमन परास खा करा। काव खा करी? चमन परास। अरे बुढ़ऊ तो सठिया गया है बुढ़ाई दाईं। अरे चमन परास खाए ना ताकत आवत, ताकत। हाँ, तो ठीक बाटे, हमरे ताकत नाहीं लइके आई ही, हम थक गई और इतना बढ़िया हवा चलत बाटे ना, थोड़ा आराम कइ लेई, फिर चलता है आराम से। अवइसे कोइरीपुर काव करे के चलत रहू, काव लेतू? जवन लेबै तब देखाइ जाए। हाँ। हाँ, बहुत अच्छा चीज ले आई है। तो ठीक बा, जल्दी चला। अरे भैया, रुक जा, रुक जा, जिन मारा, इनका जिन मारा। हमसे गलती होई बा, इनका जिन मारा। का भा? अरे कुछ ना भवा, खाली तू इनका जिन मारा बस। चाहे तू मरवावा, चाहे जिन मरवावा इनका, ठीक बा? हाँ। लेकिन हम पैसा तबो लेब। अरे तोहार पैसा तोहका मिल जाए, तू जा हियां से जा। कैसे भाई, तू अचानक से बदल गया हुआ, का भा? ऐसे हमार मूड घूम गया बा, इनका जिन मारा, तोहका पैसा मिल जाए ना, तू जा हियां से, बकवास जिन करा, जा, हमार मूड खराब बाटइ। पैसा हमार पूरा भेज देउ ना, ने तुहूँक मार देब, इनहूँक मार देब। हम पैसा भेज देबई। ठीक है। हाँ, जा। ई बतावा बूढ़ा। हाँ। के रहा उ? उ का करे हमें बंदूक सटाए रहा? उ गुंडा रहा है। गुंडा? पैसे पे ना मनई के मारत हैं। का करे हमें सटाए रहा? तोहका मारे बदे। मारे बदे? हाँ। हमार तो ओसे कौनो दुश्मनी नहीं बाटे। तब का करे हमें मार डाल रहा? ओका दुश्मनी नाय बाटइ। हाँ। हम मरवावे बिन ना बोलाए रहे ह पैसा पे। तू हमें मरवावे बिन? हाँ, मरवावे बिन बोलवाए रहे। काहे खातिर ना, हमका एक मनई से प्यार बा, तू तो बुढ़ाई गया बाटा, तोका कुछ कही तो तू कुछ सुनबे नाय करता। एक मारे ना हम तोका मरवावे के प्लान बनाए रहे ह। जब तोका हम लियाए कहे चला घूमे ना, तू नाय आया तो अपने सहेली के भेजे ह, तू इनके संगे आया, हम इस बैठ के लखत रहे, जैसे ही तू अउबा वैसे मरवाई देबे, लेकिन उ जैसे बंदूक तानेस ना, वैसे हमरे दिमाग में एक बात चला है। अच्छा, कहै के मतलब दोनों जने मिललू मिलान खेलू है? हम ई कहत बाटी ना, हाँ। हमका तोहरे संगे नाय रहे, तू हमका तलाक दई दा। हम जेसे प्यार करत ही, हम वही से शादी कइ लेई। आखिर ई मारे मरवाए का फायदा बा? तुहू आजाद रहा, हमहू आजाद रही। अरे बूढ़ा, इहइ बतिया तू पहिले बताए दीन होतू। अगर तोहईं हम्मे से तलाक चाहे तो हम तोहईं तलाक दे देत, लेकिन का करे हमें मरवाए चाहत बाटू, हाँ? बतावा का करे? उहई तो अब ओका भगाई देहे, अब उ तोहका मारे ओरे ना, अब तू हमका तलाक दे देबा ना? हाँ, हम तोहई तलाक दे देबै, जौने में तोहार खुशी ओही में हमार खुशी बाटे, ठीक है? ठीक है। लेकिन ना, अपने मनसेधू के छोड़ देवा करा, कबहूँ जिन मरवावा करा। अगर तोहार तलाक करे के मन बाटे, तलाक लइ ल्या, ओकरे साथे नाय रहे के बा त जिन रहा, लेकिन अपने मनसेधू के जिन मरवावा। उहई तो हमहू सोचे, इतना दिन तोहरे संगे रहे है, कैसे तोहका हम मरवाई देई? हमार मन नाय करे, तब हम अपन इरादा चेंज कइ देहे। मान ला, अगर तू हमें मरवाई देतू, बिहान जाइके जेल में सड़तू। हाँ। तो का फायदा होतइ? उहई तो, अब चला, हमका तू तलाक दे दिहे ना। हाँ, चला, तोहई तलाक दे देबे। लेकिन तोसे हाथ जोड़ के निवेदन बाटे, इतना बड़ा धर्म संकट जिन डाला करा, कबहूँ भी केहू के ई सब कुकर्म ना अपन साथ जिन देवा करा, नहीं बाद में तोहू फंस जाबू, ठीक है? देखा हे बुढ़ऊ, हमें ढेर के ज्ञान जिन दा, ठीक है? हम अपने मनसेधू क खुदे रास्ता से हटवैया है। अरे जा तू हटवा, जौन दिन फंसबू ना, ओही दिन पता लागे। हमार बात माना, तोहू कैंसिल कइ द, ई कुल काम जिन करा, बल्कि तलाक लई ला। तोहरी के ना हम मूर्ख ना होई, ठीक है? हम आज ही काजे उसे मरवाई देबे। आ जेल में जाके रोटी पीसबू ना, तब पता चले। चला तो हम तलाक दे दी, चल। आवा।